मोटकी, का बा अम्मा? जल्दी जल्दी काम करा, झउआ पकड़े मूड़ी निहुराए बैठी ना रहा। तोहरे न वजह से आज जौन हम अभी तक भूसा रखे बिना परा बाय। अब तक खेते में परा रहा, अब खेते से घरे आइ गा बा त दुआरे परा बाय, घरे में ना रखी जात बाय। आज हम अगुआए गए, एकदम मुड़ियाए गए, बिना भूसा रखवाए मानब ना, चाहे रात होइ जाए। तू हमहिन का गुड़कत ही अम्मा, झिनकुक बप्पा का कुछ ना कहतिउ। हम जेतना करी थी, अगर उतना झिनकुक बप्पा करें, तो हमार कुल काम सपर जाए और गांव सबसे पहले हमरे काम हुए। ज्यादा पटियती ना करा मोटका, तू हमार पतोहू हा, वो हमार बेटवा है, तोका तो उसे ज्यादा टहल करइन का परे। और तू खाबो तो ढेर करत हियो, तोरे ले खर्चा तो ढेर जाए। अब मुलमुलई आँख ले हमें देखा ना, जल्दी जल्दी भूसा ले चल के घर में रखा, ना तो अब्बे बात बिगड़ जाए। ये बूढ़ा माई हमेशा हमें देख के जरिन रहा थी, न जाने इनके हम का बिगाड़ दे है। और एक जने दहिजरा के पूत भगवती के लूटा झिनकुक बप्पा हैं, जौन हमार मनसेधू बने बिना दुबरान रहे। इनके माई इन्हीं के सामने हमें चाहे जेतना गरियावे, चाहे जेतनी बात सुनावे, चाहे मार डाले, चाहे जिंदा जलाए दिए, लेकिन कसम बा जे एक आखरी अपने माई को बोल दिए। का रे मोटकी, का बात है बुनबुनात है? एतनी बात सुनाएन तहिका, एकरे बाद तोर काम करे के मन ना कहत बा। बहिनी, बहुत ही कनी पतोह बा हमार, एकर टहल करे के बिल्कुल मने ना कहत। ये अपने मर्दे से अपन बराबरी करत है और एकरे पीछे पीछे लाग रहा तबे टहल करत है। तबे बहिनी, आज हम इनका सुबेरे पिछुआए नहीं, हूसो हूस लगाए है, तबे भूसा धरती बाय। अब्बे हम एके पीछा छोड़ दी, थोड़ी ढील दे दी, तुरंत ही भूसा के लगे भागे घरहिन मा और रजाई ओढ़ के पंखा चलाए के सोइ जाए और घरहिन मा रिकिम रिकिम के पकवान बने बने कुटुर कुटुर खाए और जैसे मौका पाए तुरंत साड़ी उतार के लहंगा चोली पहिन के टहरे। एके माई पता नहीं का कनिका सिखाए के भेजे हैं। हे बूढ़ा, औकात मा रह्यू, हमरे माई के ऊपर न जायू। चुप तोरी चपरही की, औकात देखाबू हमें, तब झोंटवा पकड़ के तोहे मारे लागा, फिर जो बचावे ना आए। शांत रहतिउ अम्मा, का झूठे अरर मचाए यहा? अरे, भूसा रखी जात बा, कम से कम शांति से भुसवा त रखे दिया। हमरे घर में हमेशा कुछ कुछ लड़ाइये हुआ करत है। अब भैया, तोहरे घर में हमेशा कुछ कुछ लड़ाई काहे न हुए? तोर मेहररो उतनी चपरही बाय। बूढ़ा माई, ये घर में सबसे ज्यादा चपरही हमहीं है। हम सुबेरे संझा भगवती माई भगवान से मनाई थी कि हम आजे मरी जाई, सबका फैलार होइ जाए। रोवा ना यार झिनकुक माई, रोवा ना। का तू झूठे केहू के बात सुन के मखाए जात हिउ? अरे, चुपचाप भूसा धरा, भूसा धइ लिया मलकिन, आज हम तुम्हें बजारे टहरावे ले चलबे और ललका बढ़िया करेजवा तर वाला तरबूज खवउबे। रहै दिया तू हमका करेजवा तर वाला तरबूज खवावे का, अपने माई के ले जा बजारे टहरावा, हम नहीं करेजवा तर वाला तरबूज खवावा। हमें तरबूज खाए के जरूरत ही ना है ना, हम नहीं थोड़ा होइ जौन तरबूज खाबे, हम तो राक्षसिन होई। अरे यार झिनकुक माई, तू नाराज काहे होइ गयू? काहे तू अनाप शनाप बकत यहा? यतनी सुंदर मुंदर नीक मेहरारू हा, तू अपने आप का राक्षसिन बतावत यहा? अरे, तनी हमरे ओरिया लखा तो। तरबूज ले लो तरबूज भैया, लाल लाल करेजवा तर वाला तरबूज। ओहो, देखा भैया, तरबूज के नाव लिहन, बस तरबूज बिकाए चला आवा। झिनकुक माई किस्मत बहुत तेज बाय। देसी है भैया, देसी, नदी के, विदेशी समुद्र वाला माल ना है, एकदम पेवर लालो लाल तरबूज। तरबूज ले लो भैया, तरबूज। झिनकुक बप्पा। काव है झिनकुक माई? कहत रहे हमसे कि बजरिया ले चलबे तो तरबुजवा खवउबे। अब तरबुजवा गलियों में बिकाए आइ गा बाय झिनकुक बप्पा, तो यही लगते हमें तरबुजवा खवाए दिया। हमार बहुत जोर तरबूज खाए के मन कहत बाय। हे मोटका, तरबूज खाए के ता हाथ भर के जीभ न निकारा। अब मेहरारू हुआ तो मेहरारू धर्म निभावा। चुपचाप मेहनत के भूसा धरा, अब भूसा धई लिया तो चल के बनाए खाए के सोवा। तरबूज खाए के चक्कर में ना रहा, मेहरारू कहूँ तरबूज नाय खाती। तरबूज, सेब, संतरा, अनार, नाशपाती, सलीफा, ई सब मर्दे क ता बना बाय। यका सब अगर मेहरारू खाई लीहैं, तो का उनके जीव निकर जाए? मेहरारू के मुँह ना होत है का? मेहरारू के मुँह हुवत मोटका, लेकिन तोरे जैसे मुँह हर मेहरारू के ना हुवत। थोबड़ा जैसे मुँह, पचाए दाँत लइके चली आई ये तरबूज, सेब, संतरा, अनार खाए। फिर से तुहे समझावत है मोटका, मेहरारू हुआ तो मेहरारू धर्म निभावा, और मेहरारू धर्म ना हुआत तू तरबूज खाए। अगर तू तरबूज खाबू तो मेहरारू धर्म के खिलाफ बाय, फिर तुहे सीधा नरके में जाए के बाय। बूढ़ा, तू हमका ज्यादा नरक स्वर्ग न समझावा। तरबूज, सेब, संतरा, अनानास खाब मेहरारू धर्म नाय हुअत है, काहे ओमन रुपया लागत है ना, पैसा खर्च हुअत है। अब भूसा रखब बूढ़ा मेहरारू धर्म हुअत है। तू हमका पाठ पढ़ावतिया? तू हमका एकदम बैलन मेहरारू समझ ले आ का? कुचकुचवा, हमसे लड़ा न मोटका, फिर नाय तब जवन ना हो तवने होइ जाए। जितना कहा थी उतना कल्ले में सुन लिया। ना सुनबे तोहार तो तू काव करबू बूढ़ा, बतावा, तू हमार काव करबू? तुहे देखत है 2-4 महीना से, तू हमरे हर नस पे अंगुली रखती हा, कदम कदम पे हमरे ध्यान देती हा। मेहरारू के का ना खाए के चाहिए, मेहरारू को का ना खाए के चाहिए, तू मेहरारू, तू हमें करम धरम समझावती हा, तू हमका एकदम पहले मेहरारू समझ ले आ का? फट तोरी पतोई के, हम झोटा पकड़ के घिर्रावत लई जाके तोरे नैहरे कै आई, तू हमसे जबान लड़ौबू? फट तोरी बूढ़ा के, हम थूथुन तूर के तुम्हें खटिया बैठाए दी, तू हमका मेहरारू करम धरम समझौबू? मेहरारू काउ खाए के चाही, काउ पहने के चाही, ये का तू हमें बतौबू? का हो बड़की जीजी, कैसिया बोलचाबर होती बाय? बोलचाबर ना होती बा दखिनहा बहिनी, नहीं बूढ़ा हमरे पगलाए गए हैं, इनके दिमाग काम ना करत बाय। दखिनाही, एका मोटकी के समझाए ले, समझाए ले एका मोटकी का, नहीं तब मार मार के एके थुथुन तूर दियब हम, और एके दीदा फोड़ दियब। ई बहुत हमसे आज लिबिर लिबिर बतियाती बाय। दखिनहा हमका का समझइहैं बूढ़ा, दखिनहा कुल जानती है तू कितनी चपरही बूढ़ा हा। रुपया खर्च करे के मन न कहे बूढ़ा के, बूढ़ा कुल तहिया तहिया धरी है, मोरिया मोरिया साड़ी में बंधी है नोट। एकरे बाद ये मेहरारू करम धरम समझइहैं कि मेहरारू के एका ना खाए के चाही, मेहरारू के हुआँ ना जाए के चाही, मेहरारू के हुआँ से ना आवे के चाही, मेहरारू के इस कपड़ा ना पहने के चाही, मेहरारू के उस कपड़ा ना पहने के चाही। अरे तोहरे कितनी चपरही बूढ़ा, गांव के बूढ़ा नहीं है। अच्छा शांत रहा यार झिनकुक माई, अब शांत रहा, ज्यादा ना बोला, नहीं तो बात आगे बढ़ जाए। का शांत रही दहजरक पूत झिनकुक बप्पा? ये सब के कारण तू ही अहा। अगर तू टाइट होत्या, अपने माई खरी खोटी सुनावत होत्या, तो इनके इतनी हिम्मत ना रही कि हम पे हुकुम जतौती और हमका मेहरारू करम धरम समझौती। मोटका, तू पगलाई गया हा का? हमें लागत बा तू जेल जवासी हा। फट तोरी बूढ़ा का, हम दुई खर धई के सजाइन फूंक दी, तू हमका जेल भेजावे के धमकी देती हा। अरे अब हम ताव मा आई जाब बूढ़ा, तो तुहे वो मार मारब, वो मार मारब कि तोरे कुल मूड़े क बार बीन लियब। एकरे बाद तुहे मेहरारू करम धरम समझाउब। अबे तू जनतिउ ना हम के होई। बड़की जीजी शांत रहा, शांत रहा, अनाप शनाप ना बक्का। चार मनई वीडियो देखाथेन, का कहिहैं कि मोटका एकदम पगलाई गए हैं। दखिनहा बहिनी, जउन वीडियो देखत है भैया बहिनी, वही ना जानता है कि आज के जमाना कहाँ पहुँच गवा है। मेहरारू और मर्द में कोनो फर्क ना है ना, लेकिन ये बुढ़िया बाय हमेशा मेहरारू का रोक लगावत है कि मेहरारू के इस कपड़ा ना पहने के चाहिए, मेहरारू के इस कपड़ा ना पहने के चाहिए, मेहरारू के का ना खाए के चाहिए, मेहरारू कोरंगा ना खाए के चाहिए। अब भैया बहिनी आपे कमेंट करके बतावे कि कोनो नीक कहलिया है। चला ठीक है बड़की जीजी, ठीक है। अब भैया बहिनी से कह दे अहा तो कमेंट करके बतइहैं, तबे डिसाइड होए कि काउ ठीक बा, काउ गलत बा। लेकिन अब बस चला, बूढ़ा माई को ना डाटा, देखतिया बूढ़ा माई गर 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 कांपे लागी है।